Ara oyepea oï. Guira reta oñee ñoguinoi, amapïtü reta kuarai omboyasoi guinoi, arayevi outama oï. Posi reta oyauyau ñoguinoi, mbegue kavi oyevi ou. Amapïtü mbegue mbeguepe oyekua ou, teyu reta opama ikuape oike oï. Kuña jare mbia reta maia imbaembae guiroike oyevima ou ramo.